Adik semua, salam baku jumpa ini hari. Moga-moga semangat dari Roh Kudus selalu kotong rasa di kotong pu hidup. Beta Pendeta Leni Gana Mensobo dari Sinode GMIT. Di ini hari bae, beta kembali ajak katong dengar firman di acara Wasiat Kekal, Mari Kasagar Hati di versi bahasa Kupang. Sebelum dengar Tuhan Allah pung kehendak, mari katong berdoa, minta Tuhan pimpin dan tuntun sang katong. Mari katong berdoa. Tuhan Allah, Bapa manis di sorga, terima kasih bam-banya untuk semua yang Tuhan Allah su kasi di katong pu hidup. Tuhan Allah, katong mohon terus berkati katong, terutama berkati katong deng Tuhan Allah pung kehendak, Tuhan Allah pung mau, supaya katong pung hidup lurus iko Tuhan Allah pung mau. Dalam Tuhan Yesus katong berdoa. Amin. Mama bapa, renungan ini hari pung judul Tuhan Allah yang Karja Kasi Abis. Bacaan dari Mazmur pasal 57. Nah, jadi kotong pusat permenungan di Mazmur pasal 57 ayat 3. Dia pung bunyi, "Aku berseru kepada Allah yang Mahatinggi, kepada Allah yang akan menyelesaikannya bagiku." Mama bapa saudara dong, ada anak kici satu dapa ajak jalan-jalan dari dia pung bapa barana. Dia sanang mamati waktu dia ada jalan sama-sama deng dia pung bapa. Tapi tarlama ju dia tapisa dari dia pung bapa. Dia akhirnya tersesat. Terus ada orang yang liat dan antar sang dia pi kantor polisi. Waktu ada tunggu di kantor polisi, ini anak tenang-tenang sa. Dan dia son menangis sama sekali. Polisi dong tanya sang dia, kenapa ko dia tetap kelihatan senang dan tenang? Ju ini anak jawab kalo dia tenang sa, karna dia percaya kalo dia pung bapa son akan diam sa kas tenga dia ilang. Dia pung bapa pasti ada cari sang dia. Saudara dong, ini Mazmur yang katong baca ni adalah ungkapan Raja Daud pung rasa waktu dia dapa katumu rupa-rupa hal, ke dia rasa lega, rasa kesal, rasa bahagia, dan rasa sedih ju campur aduk. Mazmur pasal 57 ni ungkapan Daud pung hati waktu Raja Saul kejar dan mau bunuh sang dia. Itu waktu Daud terdesak dan dapa ancam, tapi dia tetap percaya pi Tuhan Allah, bahwa Tuhan Allah akan tolong sang dia. Dia, ni Raja Daud ni, pangge Tuhan Allah pung nama dan dia percaya betul kalo Tuhan akan kasi selesai semua masalah kas dia. Dia percaya kalo Tuhan Allah akan tolong. Maka Raja Daud tetap puji sang Tuhan dan muliakan Tuhan Allah, walau dia pu hidup ada hadapi hal susah. Saudara dong, moga-moga katong bisa hidup ke Raja Daud yang tetap pangge sang Tuhan pung nama untuk minta tolong. Tapi jadi soal, kira-kira waktu katong bawa katong pung masalah pi Tuhan, kira-kira katong percaya batul ko sonde kalo Tuhan akan kerja kas abis samua soal kas katong? Kalo percaya Tuhan Allah akan selesaikan katong pu kesulitan, katong pung masalah, maka jang lupa e untuk tetap puji Tuhan pung nama, biar sekalipun katong ada hadapi masalah besar di katong pung muka. Basaudara dong, demikian renungan untuk katong ini hari. Mari katong berdoa lai. Tuhan Allah, kasi kotong iman supaya kotong waktu ada hadapi masalah apa ju, kotong tetap puji Tuhan Allah pung nama. Kasi kotong selalu hati yang dek-deka pi Tuhan Allah, supaya kotong mangarti bahwa Tuhan Allah akan selesaikan semua hal kas katong. Dalam Tuhan Yesus katong berdoa dan ucap syukur pi Tuhan Allah, Bapa di sorga. Amin. Mama bapa saudara dong, terima kasih su dengar renungan ini hari. Beta mau minta tolong, kalo ada sempat, na like, subscribe, dan bagi ini video dong pi orang laen. Karna deng bagitu, mama bapa su ambe bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama dengan YKB. Tuhan Yesus berkati. Shalom.